عاد إذا بعيد ولا قريب، متحملته وبدي رايحة بي. أروح وأجي والله تحت الشمس، إذا أتعب ولا ما أتعب. إي، هذي حالتي. الطريق هذا، الطريق هو نروح لين تل تمر نرجع بيتنا. لا أروح هيك ولا أجي هيك. أني رايحته وإذا ما يصعباني رايحته. إيش بدي أسوي؟ منو يسوي لي؟ أني ما بيها تندل جارتي، أني وهالبنية. ما حد يحترف علي، إجباري يوم يلزم لي شي أروح وأجي. يا ريت يوفرون لنا فوكسات وتكاسي على الطريق. والله صعوبة حصلتنا، نصل تل تمر بهالحر، لا بي فوكس يوصلنا، لا بي شي. إلا نروح للطريق، تا نقدر نركب ونروح. أني مرضانة، ما أقدر أروح من هين مشي. الجماعة ناس تروح من هين مشي، أني ما أقدر أمشي. إلا أطلع على الطريق تا أصل، كيلومتر نروح مشي ونجي مشي. تا نصل الزفت، تا نطلع، نروح للمستوصف. يجون يعتنون بالقرى، يعتنون، يجيبون مستوصف، يعتنون بينا. لا، أنا مرضانة، معي قلب، حاشا قلبك. بي عالم قلبهم يوجعه عليك، يقفون، بي عالم تطنشك، ما بيشيلك. وما بي غير عند رب العالمين، وقولي أمتى من الله إن رجلي يشيلني بس. بيهم ولاد حلال يشيلون، بيهم ولاد حلال يمشون ويطنشون ويخلون. والله اللي بعرفه أركب معه، واللي ما بعرفه ما أركب معه. إن ما ظل بهالوقت أمان. ما تأمنين غير برب العالمين. الدنيا مي مثل أول يا بنتي. ها، هسه أنا طلعت، بدي هسه أظل أمشي إلا ما أوصل بيت أخوي. بيت أخوي مسوية مسكينة مرض قيصرية، بدي أروح أسلم عليها. أروح أمشي وأرجع. بي ابن حلال يشيلني، ما بي ابن حلال أكمل مشي، أصل بيتي، أكب على راسي مي، وأنسدح شوي أريح. والله مرضانة، ما قلت مرضانة، مرضانة وأحيانًا أنخنق وأظل أبكي وأزعل على شي يصير معانا، على، يعني، يكون عندي مريض، زوجي مريض، أنا مرضانة، يكون الليرة ما أقدر عليه. أحيانًا ما عندي إجرة السيارة أمشي، أحيانًا ما عندي حق خزان المي أدفعه. إيش رأيك بالحكي هذا؟ المستوصف، الدكاترة، المشافي، الدراسة، يكون يصير بجرية تل نصري.